साल्‍ना लबारी चा येशू ख्रीष्‍टरी विश्‍वास लतोःमुला। हालेलुया। अनि जुन ख्रीष्‍ट येशूसे पाङ्बा मुला कि सेमला दुङल साल्‍ना लबा चा ङाइ बाहेक अर्गु खाल्‍से आहिन। त येशूसे पाङ्बा मुला कि ङाइ एन्‍दा तिनी चुह्रङ्बा शान्‍ति पिन्‍बा मुला, जुन शान्‍ति चा संसारसे पिन्‍बा ह्रङ्‌बा होइन, तर ङा न्‍हङला शान्‍ति है, ङाइ एन्‍दा पिन्‍बान मुला भिसीमान तिनी साँच्‍चिनोन चु वाइसे सुङ्बा ह्रङ्नोन चु सेमला शान्‍ति, साँचो शान्‍ति चा ख्रीष्‍ट येशूरी चाहिँ मुला भिसीमान य्‍हाङसे था तबा मुला। हालेलुया। अनि फेप्‍खउ दोःसीनोन य्‍हाङनी चुदेरी अर्को वाइनोन गोइ, अनि 8 नम्‍बरला भजन सानगोले ज्‍योज्‍यो आले नाना आङा ङादै ताम गिक लइ म्‍हन्‍जी। सानगोले ज्‍योज्‍यो आले नाना आङा ङादै ताम गिक लइ म्‍हन्‍जी। ह्राङनीदेन छ्‌यामनोन चिसीनम ज्‍यबा ज्‍यबा साङग्‍युर ठाइ म्‍हन्‍जी। हो सानगोले ज्‍योज्‍यो आले नाना आङा ङादै ताम गिक लइ म्‍हन्‍जी। ह्राङनीदेन छ्‌यामनोन चिसीनम ज्‍यबा ज्‍यबा साङग्‍युर ठाइ म्‍हन्‍जी। ङाइ थेःबा चु ताम ह्राङनीदा थेःना थेःना लइ म्‍हन्‍जी। ङाइ थेःबा चु ताम ह्राङनीदा थेःना थेःना लइ म्‍हन्‍जी। जम्‍मान य्‍हुलबाला लागिरी थार्बाला ग्‍यालाम उन्‍बारी, एङाला पाप्‍दा ख्रुबारी, जम्‍बुलिङला कोर्लोरी। हो जम्‍मान य्‍हुलबाला लागिरी थार्बाला ग्‍यालाम उन्‍बारी, एङाला पाप्‍दा ख्रुबारी, जम्‍बुलिङला कोर्लोरी। केवा किन जिम येशूसे य्‍हाङदा चार जुनी चार जुनी पिन्‍बारे। केवा किन जिम येशूसे य्‍हाङदा चार जुनी चार जुनी पिन्‍बारे। सानगोले ज्‍योज्‍यो आले नाना आङा ङादै ताम गिक लइ म्‍हन्‍जी। ह्राङनीदेन छ्‌यामनोन चिसीनम ज्‍यबा ज्‍यबा साङग्‍युर ठाइ म्‍हन्‍जी। ङाइ थेःबा चु ताम ह्राङनीदा थेःना थेःना लइ म्‍हन्‍जी। ङाइ थेःबा चु ताम ह्राङनीदा थेःना थेःना लइ म्‍हन्‍जी। तिरेम किन बाकेवारी येशूला साङग्‍युर थुम ढानासी एङासे विश्‍वास लसमी सेमरी शान्‍ति याङ्‌खमला। हो तिरेम किन बाकेवारी येशूला साङग्‍युर थुम ढानासी एङासे विश्‍वास लसमी सेमरी शान्‍ति याङ्‌खमला। नरकला तोरी आतना स्‍वर्गला य्‍हुल्‍सारी य्‍हुल्‍सारी निखमला। नरकला तोरी आतना स्‍वर्गला य्‍हुल्‍सारी य्‍हुल्‍सारी निखमला। सानगोले ज्‍योज्‍यो आले नाना आङा ङादै ताम गिक लइ म्‍हन्‍जी। ह्राङनीदेन छ्‌यामनोन चिसीनम ज्‍यबा ज्‍यबा साङग्‍युर ठाइ म्‍हन्‍जी। ङाइ थेःबा चु ताम ह्राङनीदा थेःना थेःना लइ म्‍हन्‍जी। ङाइ थेःबा चु ताम ह्राङनीदा थेःना थेःना लइ म्‍हन्‍जी। ङाइ थेःबा चु ताम ह्राङनीदा थेःना थेःना लइ म्‍हन्‍जी। हालेलुया। अनि साँच्चै नै अनि चु भजनग्‍यामनोन परमेश्‍वर आबादा मोइगो तगै। अनि तिग्‍दा भिसम चु वाइसे सुङ्बा ह्रङ्नोन अनि साँच्चै नै थार्बाला ग्‍यालाम अनि सत्‍यला ग्‍यालाम चा येशून हिन्‍ना। थेतबासेलमा है, य्‍हाङ दुगुसे ख्रीष्‍ट येशूरी विश्‍वास लजी भिसमी य्‍हाङला जुन थि सेम न्‍हङरी जुन पीडा मुला है, तर थि सेमरी शान्‍ति चा याङ्‌खम्‍ला भिसी भन्छ। वाइसे पाङ्बा मुला, नर्गला थोरी आतना स्‍वर्गला य्‍हुल्‍सारी य्‍हुल्‍सारी य्‍हाङ निखम्‍ला। हालेलुया। अनि तिनी य्‍हाङनी जम्‍मान स्‍वर्गला य्‍हुल्‍सारी निबा म्‍हिगदे हिन्‍ना। थेतबासेलमा परमेश्‍वर आबाथोरी य्‍हाङ भर परब तसीमान ख्रीष्‍ट येशूरी य्‍हाङ एकदम ताङ्सीमान गोबान अनि परमेश्‍वरदा मोइगो लबान य्‍हाङ चु संसाररी चिबान मुला। अनि परमेश्‍वरदा य्‍हाङसे भ्रान्‍बान मुला है। थेतबासेलमा परमेश्‍वर आबादा अनि चु वाइग्‍यामनोन मोइगो तगै अनि फेप्‍खउ य्‍हाङनी चु धुइरी अर्गुनोन भजन गोसेल मुला। य्‍हाङनी चु धुइरी 5 नम्‍बरला अनि भजन गोसेल मुला। फेप्‍खउ य्‍हाङनी जम्‍मान ढिक्‍सीमान गोसेल मुला। जम्‍बुलिङ य्‍हाङला दिम आहिन, ङिरेला लागिरी चितोःबा चिम। चुलिएन य्‍हाङला आहिन, चुलि य्‍हाङला आत्‍माला दिम। जम्‍बुलिङ य्‍हाङला दिम आहिन, ङिरेला लागिरी चितोःबा चिम। चुलिएन य्‍हाङला आहिन, चुलि य्‍हाङला आत्‍माला दिम। येशूरी विश्‍वास लबादा, येशूरी विश्‍वास लबादा, स्‍वर्गरी मुला जुगुजुगला दिम, स्‍वर्गरी मुला जुगुजुगला दिम। येशूरी विश्‍वास लबाला खाइमै आत आत्‍माला नाश, चुल्‍ली सिसी निसैनोन आत्‍मा तला स्‍वर्गरी बास। येशूरी विश्‍वास लबाला खाइमै आत आत्‍माला नाश, चुल्‍ली सिसी निसैनोन आत्‍मा तला स्‍वर्गरी बास। चुसे म्‍याङला क्रासैनोन, चुसे म्‍याङला क्रासैनोन स्‍वर्गरी दोःसी ह्रुप तबास, स्‍वर्गरी दोःसी ह्रुप तबास। जम्‍बुलिङ य्‍हाङला दिम आहिन, ङिरेला लागिरी चितोःबा चिम। चुलिएन य्‍हाङला आहिन, चुलि य्‍हाङला आत्‍माला दिम। येशूरी विश्‍वास लबाला, येशूरी विश्‍वास लबादा, स्‍वर्गरी मुला जुगुजुगला दिम, स्‍वर्गरी मुला जुगुजुगला दिम। तिगदा जजासेम थोसे य्‍हाङ येशूरी मुबा गादेसे, स्‍वर्गला य्‍हुल्‍सारी निबादा अधिकार याङ्बा गादेसे। तिगदा जजासेम थोसे य्‍हाङ येशूरी मुबा गादेसे, स्‍वर्गला य्‍हुल्‍सारी निबादा अधिकार याङ्बा गादेसे। आस्‍तोन आरेबा म्‍हिह्रङ्, आस्‍तोन आरेबा म्‍हिह्रङ्, दुङला ढन्‍सी आक्रासे, दुङला ढन्‍सी आक्रासे। जम्‍बुलिङ य्‍हाङला दिम आहिन, ङिरेला लागिरी चितोःबा चिम। चुलिएन य्‍हाङला आहिन, चुलि य्‍हाङला आत्‍माला दिम। येशूरी विश्‍वास लबादा, येशूरी विश्‍वास लबादा, स्‍वर्गरी मुला जुगुजुगला दिम, स्‍वर्गरी मुला जुगुजुगला दिम। हालेलुया। साँच्‍चै नै चु व्‍हाइग्‍यामनोन परमेश्‍वर आबादा मोइगो तगै। साँच्‍चै नै व्‍हाइसे बिबा ह्रङ्नोन चु जम्‍बुलिङ य्‍हाङला साँच्‍चै नै दी दिनला लागिरी, ङिरेला लागिरी जखिन हिन्‍ना है। य्‍हाङला दिम चा जुन अनन्तताधोनाला खाइमैनोन, तिग बिला, आजिन्‍बा है, नाश आतबा दिम चा य्‍हाङला स्‍वर्गरी मुला। हालेलुया। थेन्‍तबासेलमा येशूरी विश्‍वास लबा म्‍हिगदे खाइमै जजाबा सेम तसीमान, ङुचिरुक तसीमान आभ्रइ। य्‍हाङ एकदम साल तसी भ्रतला। हालेलुया। एकदमनोन चु व्‍हाइसे पाङ्बा ह्रङ्नोन येशूरी विश्‍वास लबादा खाइमै है, आत्‍माला नाश तला भिसीमान म्‍हन्‍आदु, तर य्‍हाङला आत्‍मा स्‍वर्गरी ख्रीष्‍ट येशूदेन बास तला भिसीमान य्‍हाङसे विश्‍वास लबा मुला। हालेलुया। अनि चु धुइरी य्‍हाङनी अर्गुनोन याखर गे भजन गोसेला मुला। य्‍हाङनी चु धुइरी 39 नम्‍बरला छोन्‍बो प्रभु येशूदा डम्‍फु ह्राप्‍सी फ्‍याफुल्‍ला। चु व्‍हाइ जम्‍मान ढिक्‍सी य्‍हाङनी जम्‍मान गोइ। छोन्‍बो प्रभु येशूदा डम्‍फु ह्राप्‍सी फ्‍याफुल्‍ला, जम्‍मान चिसोबा प्रभुदा चु सेम न्‍हङरीदेन मुला। छोन्‍बो प्रभु येशूदा डम्‍फु ह्राप्‍सी फ्‍याफुल्‍ला, जम्‍मान चिसोबा प्रभुदा चु सेम न्‍हङरीदेन मुला। मगर छ्‌योङ्बा दोङदोङरी चुहोइ जम्‍बुलिङरी मे ङा मुबा जैलेन मङथोमरी, ङा मुबा जैलेन दुङालरी। मगर छ्‌योङ्बा दोङदोङरी चुहोइ जम्‍बुलिङरी मे ङा मुबा जैलेन मङथोमरे, ङा मुबा जैलेन दुङालरी। प्रभु येशूदा ङाइ स्‍याप्‍जी, दान्‍दे गा ङात जिसु कारी। प्रभु येशूदा ङाइ स्‍याप्‍जी, दान्‍दे गा ङात जिसु कारी। छन्‍बो प्रभु येशूदा डम्‍फु ह्राप्‍सी फ्‍याफुल्‍ला, जम्‍मान चिसोबा प्रभुदा चु सेम न्‍हङरीदेन मुला। दन्‍द सुर्ता ला आतो, सेमरी दुङाल मान आतो। येशूला बचन ङ्‌यान्‍सी भ्रउ, सदन थेदान विश्‍वास लउ। दन्‍द सुर्ता ला आतो, सेमरी दुङाल मान आतो। येशूला बचन ङ्‌यान्‍सी भ्रउ, सदन थेदान विश्‍वास लउ। एला सेमला सल्‍ताला, स्‍वर्गरी ए दाग्‍ला तला। एला सेमला दुङाल सल्‍ताला, स्‍वर्गरी ए दाग्‍ला तला। छोन्‍बो प्रभु येशूदा डम्‍फु ह्राप्‍सी फ्‍याफुल्‍ला, जम्‍मान चिसोबा प्रभुदा चु सेम न्‍हङरीदेन मुला। छोन्‍बो प्रभु येशूदा डम्‍फु ह्राप्‍सी फ्‍याफुल्‍ला, जम्‍मान चिसोबा प्रभुदा चु सेम न्‍हङरीदेन मुला। हालेलुया। छोन्बो प्रभु आबादा डम्फु ह्राप्सी फ्याफुल्ला, चु सेमहेन्सेन फ्याफुल्ला, ताली ह्राप्सी फ्याफुल्ला है, जय जयकार लसी फ्याफुल्ला। य्हाङसे हरेक शब्दग्याम पाङ्बारी खम्ला, य्हाङला छोन्बो परमेश्वर आबादा मैगो पिन्बाला लागिरी चा है। साँच्चै नै चु वाइसे सुङ्बा ह्रङ्नोन धन्दा सुर्दा खाइमै य्हाङसे लातो। अनि सेमरी परमेश्वरला बचनदा थान्सीमान य्हाङ भ्राजी भिसम, साँच्चै नै अनि ख्रीष्ट येशूसे य्हाङला हरेक पक्षरी अनि ख्रीष्ट येशू य्हाङदेन छ्याम मुला। हालेलुया। फेप्खउ य्हाङनी चुदिरी अनि अझै पनि वाइ गोबान परमेश्वरदा सेमहेन्सेन फुल्गे। चुदिरी य्हाङ जम्मान ढिक्सीमान य्हाङला सेमहेन्सेन परमेश्वर आबादा मैगो लाइ। साँच्चै नै अनि ख्रीष्ट येशूला बचनरी तिनी य्हाङनी जम्मान स्थिर तसीमान, ख्रीष्ट येशूसे लबा थे कबुलदा ढन्सीमान है, सदन य्हाङ ख्रीष्ट येशूदा भ्रान्सीन य्हाङ चिबान मुला, अझै पनि य्हाङ भ्रान्बान हिन्ना। य्हाङला परमेश्वर आबादा, अनि य्हाङला ख्रीष्ट येशू ख्रीष्टसे है, ह्राङला चेलादुगुदा प्रार्थना लबारी लोप्बा मुला, कि त स्वर्गला ह्रङ्बान इच्छा चा चु पृथ्वीरीनोन पूरा तगै भिसीमानेन्से चा चुह्रङ्बा तरिकासे प्रार्थना लउ भिसी पाङ्बा मुला। तिनी थेन्दा भिसी लमा य्हाङनी पृथ्वीरी मुला, तर य्हाङला चु पृथ्वीरी मुसैनोन य्हाङसे स्वर्गला अनुभव याङ्बा मुला। हालेलुया। जुन स्वर्गला अनुभव चा परमेश्वरला उपस्थितिरी य्हाङसे स्याप खम्ला। थेन्दा भिसी लमा य्हाङ साँच्चै नै फेप्खउ चु धुइरी 1 नम्बरला भजन गोसी नाम, वाइ गोसी, भ्रान्सी चिमुला प्रभु येशू, एसे लबा कबुल ढन्तासी, चु वाइ गोबान अनि परमेश्वरदा य्हाङसे मोइगो फुल्गे है। फेप्खउ य्हाङनी चु धुइरी सेमहेन्सेन परमेश्वरदा मोइगो फुल्गे। भ्रान्‍सी चिमुला प्रभु येशू, एसे लबा कबुल दान तासी। भ्रान्‍सी चिमुला प्रभु येशू, एसे लबा कबुल दान तासी। लबा सङ्गुल खासैनोन, लबा सङ्गुल खासैनोन, ङा चिला एला ग्‍याम च्‍यासी, ङा चिला एला ग्‍याम च्‍यासी। जिन्दगीला ग्‍यालामरी खान्‍देन ग्‍युरो भ्रसैनोन, पापसे प्‍लिङ्बा चु धुइरी पुजुसे ङादा ब्‍लोसैनोन। ओ, जिन्दगीला ग्‍यालामरी खान्‍देन ग्‍युरो भ्रसैनोन, पापसे प्‍लिङ्बा चु धुइरी पुजुसे ङादा ब्‍लोसैनोन। जिन्दगीला ग्‍यालामरी एलान जय जय लतासी, जिन्दगीला ग्‍यालामरी एलान जय जय लतासी। विश्‍वासरी य्‍हाङ योङ आतना ङा चिला एला ग्‍याम च्‍यासी। विश्‍वासरी य्‍हाङ योङ आतना ङा चिला एला ग्‍याम च्‍यासी। भ्रान्‍सी चिमुला प्रभु येशू, एसे लबा कबुल दान तासी। जस्तो दुःख नातोसै धन्दा सुर्ता ङाइ आल, जम्‍मान से ङादा ख्‍लासैनोन येशू एदा ङाइ आख्‍ला। ओ, जस्तो दुःख नातोसै धन्दा सुर्ता ङाइ आल, जम्‍मान से ङादा ख्‍लासैनोन येशू एदा ङाइ आख्‍ला। येशून सुङ्बा बचनदा चु सेमरी तुम ढन्‍सी, येशून सुङ्बा बचनदा चु सेमरी तुम ढन्‍सी, एला मायारी ताङ्सी ङा चिला एला भ्रान्‍तासे। एला मायारी ताङ्सी ङा चिला एदा भ्रान्‍तासे। भ्रान्‍सी चिमुला प्रभु येशू, एसे लबा कबुल दान तासी। लबा सङ्गुल खासैनोन, लबा सङ्गुल खासैनोन, ङा चिला एला ग्‍याम च्‍यासी। ङा चिला एला ग्‍याम च्‍यासी। ओ स्‍वर्गरी धन्‍छ्‌याबा आबा, साँच्‍चै नै ह्राङसे लबा थे कबुलदा ङन्‍से म्‍लेःबारी आखम। साँच्‍चै नै ह्राङसे लबा थे छोन्‍बो कबुलला लागिरी प्रभु धन्‍यवाद मुला, धन्‍यवाद फुल्‍ला। ह्राङला ग्‍याम च्‍यासीमान परमेश्‍वर आबा ङनी सदन ह्राङला प्रतीक्षा लबान मुला। अनि चु संसाररी प्रभु ङनी याखर किन आरे, तर ङन्‍ना गुङरी ह्राङ पवित्र आत्‍मासे ङन्‍दा ह्रो लबान मुला। ह्राङला उपस्थितिरी ङन्‍दा ह्राङसे प्रभु ढोरेब लबाला लागि ल्‍हानान ल्‍हानान थुजिसे मुला। परमेश्‍वर आबा, तिनी साँच्‍चै नै ह्राङदा जय जयकार तगै। चु व्‍हाइसे भिबा ह्रङ्नोन साँच्‍चै नै प्रिय जिन्दगीला ग्‍यामरी खान्‍देन ग्‍युरो तसे पनि दुःख, कष्ट, पीर, चिन्ता जम्‍मान स्‍हेगदे खसैनोन तापनि, तर पापसे प्‍लिङ्बा चु ल्‍हुइदा य्‍हाङदा एकदम पुजुसे प्‍लोसैनोन तापनि, तर विश्‍वासरी याङयोङ आतना ख्रीष्‍ट येशूला छानरी ख्रीष्‍टदेन छ्‌याम य्‍हाङ जोडब तजी भिसम स्‍वर्ग य्‍हाङला पक्षरी मुला, ख्रीष्‍ट येशू य्‍हाङला पक्षरी मुला। ओ परमेश्‍वर आबा, ह्राङदा ल्‍हानान ल्‍हानान थुजेसे तगै, मोइगो तगै। परमेश्‍वर आबा, ङाला जीवनरी, ङनी दुगुला जीवनरी जस्तोन दुःख खसैनोन तापनि, ङन्‍से धन्‍दा सुर्दा खाइमैनोन आला। जम्‍मान दुगुसे ङन्‍दा ख्‍लासैनोन तापनि, आबा आमासेन ङन्‍दा ख्‍लासैनोन तापनि, तर ह्राङला वचनसे सुङ्बा मुला कि कुनै पनि हालतरी एनी दुगुदा ङाइ टुहुरा ख्‍लाबा आरे। ओ परमेश्‍वर आबा, साँच्‍चै नै याखर्की कोल्‍दा, ङ्‍ये थुङ्बा कोल्‍दा आमासे ख्‍लासी निबारी खम्‍ला। तर परमेश्‍वर, ह्राङसे ङन्‍दा खाइमै ख्‍लाबारी आखम। तिनी संसारसे ह्राङदा प्रेम आलनी, तर संसारदा चा ह्राङसे प्रेम लस्‍युजी, दयामाया लस्‍युजी परमेश्‍वर आबा। थेन्‍तबासेलमा ह्राङसे सुङ्बा थे बचनदा चु सेम न्‍हङरी थुम ढन्‍सी म्‍हन्‍सीला। ह्राङलान मायारी, ह्राङला दयामायारी ताङ्‌बान परमेश्‍वर आबा, ह्राङला ग्‍यामदा भ्रान्‍सी चिला, अनि ह्राङदा मोइगो लबान प्रभु आबा ङनी भ्रला। परमेश्‍वर आबा, ह्राङदा मोइगो तगै, ह्राङदा प्रशंसा तगै परमेश्‍वर आबा। ङा रिल्‍सी भ्रबा धुइरी यारी चुङ्सी ख्रेन्‍सी पिन्‍जी। जम्‍मासेन ख्‍लाबा धुइरी येशूसे ङादा ह्रो पिन्‍जी। हो, ङा रिल्‍सी भ्रबा धुइरी यारी चुङ्सी ख्रेन्‍सी पिन्‍जी। जम्‍मासेन ख्‍लाबा धुइरी येशूसे ङादा ह्रो पिन्‍जी। मोइगो लाला चु ङाला सेमहेन्‍से, मोइगो लाला चु ङाला सेमहेन्‍से य्‍हाङलान प्रभुदा प्रशंसा हो, य्‍हाङलान प्रभुदा प्रशंसा। साँच्‍चै नै प्रिय मित्र, तिनी य्‍हाङनी पाप्‍पा धुइरी, य्‍हाङनी रिल्‍सी भ्रबा धुइरी, तिनी ख्रीष्‍ट येशूसे ह्राङलाई छ्‌यासे चुङ्सी म्‍हन्‍मी य्‍हाङदा ख्रेन्‍सी पिन्‍बा मुला। जम्‍मान दुगुसे य्‍हाङदा ख्‍लाबा धुइरी, जम्‍मान दुगुसे य्‍हाङदा चोट पुर्‍याब लबा धुइरी, ओ, संसारसे य्‍हाङदा माया आलसीन तापनि, तर ख्रीष्‍ट येशूसे य्‍हाङदा ह्रो पिन्‍स्‍युजी। परमेश्‍वर आबा, थेन्‍तबासेलमा ह्राङदा मोइगो फुल्‍ला, प्रशंसा फुल्‍ला परमेश्‍वर आबा। धन्‍यवाद मुला। य्‍हाङलान प्रभुदा प्रशंसा। ङाला मिखली फ्‍यासी पिन्‍जी, थिबा सेमदा थुइसी पिन्‍जी, शैतानना बन्‍धनग्‍यामसे तिनी ङादा ब्‍लासी पिन्‍जी। हो, ङाला मिखली फ्‍यासी पिन्‍जी, थिबा सेमदा थुइसी पिन्‍जी, शैतानना बन्‍धनग्‍यामसे तिनी ङादा ब्‍लासी पिन्‍जी। मोइगो लाला, चु ङाला सेमहेन्‍से, मोइगो लाला, चु ङाला सेमहेन्‍से य्‍हाङलान प्रभुदा प्रशंसा हो, य्‍हाङलान प्रभुदा प्रशंसा। धन्यवाद मुला परमेश्‍वर आबा, ह्राङदा प्रशंसा तगै। दयामायाला लागिरी पवित्र आत्‍मा, ह्राङला आत्‍मासे ङन्‍दा मोलम पिन्‍बाला लागिरी ह्राङदा दयामाया, ह्राङदा जय जयकार तला, ह्राङदा प्रशंसा तगै चु धुइरी। परमेश्‍वर आबा, ह्राङदा ल्‍हानान ल्‍हानान थुजेछे मुला। साँच्‍चै नै तिनी पवित्र आत्‍मा, ह्राङसे परमेश्‍वरला प्रेमदा, परमेश्‍वरला दयामायादा ङन्‍ना चु सेम न्‍हङरी जन्‍म लसी पिन्‍बा मुला परमेश्‍वर आबा। परमेश्‍वर आबा, तिनी ह्राङदा चु सेमहेन्‍सेन मोइगो फुल्‍ला, अनि प्रशंसा फुल्‍ला। ङनी पापरी क्‍याल्‍बा धुइरी ह्राङला कासे ङन्‍दा ख्रुसी पिन्‍स्‍युजी परमेश्‍वर आबा। ङनी दुगु प्रभु य्‍हाल आयाङ्ना कि दोप दोपरी भ्रबा धुइरी ह्राङ य्‍हाल दोसीमान, नाङसल दोसीमान परमेश्‍वर आबा, ह्राङसे ङन्‍दा ग्‍यालाम उन्‍स्‍युजी। थेन्‍तबासेलमा ह्राङदा ल्‍हाना ल्‍हाना थुजेछे मुला। ह्राङला वचनसे पाङ्बा मुला कि जब ह्राङ ख्रीष्‍ट येशू ङन्‍ना गुङरी फेप्‍खजी, तब जम्‍मान सिबागदे, मृत्यु हारेको छ भिसी पाङ्बा मुला। जबदेखि प्रभु ङन्‍ना मीला मिख्लीगदे ह्राङसे फ्‍यासी स्‍युबा मुला, फ्‍यासी जिन्‍बा मुला। तिनी शैतानना बन्‍धनग्‍यामसे छुटकारा तबान मुला। स्वतन्त्रतारी, ख्रीष्‍ट येशूला स्वतन्त्रतारी य्‍हाङनी दुगुदा सारब लबा मुला परमेश्‍वर आबासे। ओ येशू, ह्राङदा ल्‍हाना ल्‍हाना थुजेछे तगै, ह्राङला ल्‍हाना ल्‍हाना थुजेछे तगै, ह्राङला थे दयामायाला लागिरी। महिमा हो य्‍हाङलान प्रभुदा प्रशंसा। धन्यवाद स्वर्गला आबा। ह्राङला दयामायासे लमा तिनी ह्राङला जाजामे दुगु, अनि ङनी दुगु गिककेन सेम तसीमान ह्राङला उपस्थितिरी खखम्‍बा मुला। थेन्‍तबासेलमा परमेश्‍वर आबा, ङनी ह्राङला उपस्थितिरी जब खला, ङन्‍ना चु सेमहेन्‍देन ह्राङदा प्रशंसा फुल्‍ला। ङनी ह्राङला स्‍याप्री प्रभु ङनी पुप तला, ङनी दण्‍डवत लला ह्राङदा। चु प्रभु बलिदान सहितला आराधना चा ह्राङदा ङन्‍से फुल्‍ला। जसरी ङनी दुगुला प्रभु आखेमेमे दुगुसे जसरी बलिदान सहित अनि आज्ञा पालन सहितला आराधना प्रशंसा ह्राङदा फुल्‍बा मुला। थेन्‍तबासेलमा तिनी ङनी दुगुसेनोन चु बलिदान सहितला आराधना चा प्रभु ह्राङदा ङन्‍से फुल्‍ला। परमेश्‍वर आबा, ह्राङ जेकेन योग्यला हिन्‍ना चु आराधनाला। ह्राङला छन्‍दा सदन सदन ङन्‍से तोर थिला। धन्‍यवाद मुला प्रभु आबा। ह्राङदा प्रशंसा तगै, ह्राङदा जय जयकार तगै। स्वर्गरी धन्‍छ्‌याबा आबादा सदा सर्वदा मोइगो अनि प्रशंसा तगै भिबान चु प्रशंसा आराधना स्वर्गरी धन्‍छ्‌याबा परमेश्‍वर आबादा फुल्‍ला। येशूला छानरी आमेन, आमेन। हालेलुया। जम्‍मान दुगुदा फेरि पनि जय मसीह। एकदमनोन स्वागत मुला, एकदमनोन ह्राङनी जम्‍मानोन परमेश्‍वरसे मोलम दोन्‍स्‍युगै। य्‍हाङनी गिककेन सेम तसी ह्राङ ह्राङला कोठाग्‍याम, है, रुमग्‍याम, अनि परमेश्‍वरदा मोइगो फुल्‍जी, है। चु धुइ ङाइ य्‍हाङला सञ्चालक ज्‍यू, य्‍हाङला पास्‍टर मदन मोक्तान, य्‍हाङला अगुदा ङाइ चु समय दोन्‍ना। जम्‍मादान लास्‍सो फ्‍याफुल्‍ला, जय मसीह। फ्‍याफुल्‍ला येशूला छानरी सबैदान। परमेश्‍वर आबा, ह्राङदा थुजेछे फुल्‍ला। चु समय य्‍हाङदा जम्‍मादान चुरी रुप्‍तावर लागि तिनी य्‍हाङदा ह्रो लसी पिन्‍जी। परमेश्‍वर आबा, धेरै देन थुजेछे फुल्‍ला। अनि जतिजना चुरी य्‍हाङ रुप्‍तावर खम्‍जी जुमरी, अनि कतिजना फेसबुकरी, अनलाइनरी, युट्युब अनलाइनरी च्यासी चिओ स्‍यू गतन सबै देन य्‍हाङदा पोप लाजी, ह्राङला छानरी रुप लाजी। परमेश्‍वर आबा, दाने समय ह्राङदा सुरक्षा थान्‍जी। अनि जम्‍मान देशना ह्राङदा थुजे छे फुल्‍ला परमेश्‍वर आबा। दारे ह्राङला छोन्‍बा वचन थेबर लागि ह्राङला जादा चुरी बान मुला दीपक ज्‍योज्‍योदा ह्राङला ताजा अभिषेक, पवित्र आत्माला अभिषेक, थे प्रकाश ह्राङसे पिन्‍सी दोन शुभ परमेश्‍वर आबा। अनि ह्राङला जादा ह्राङला छ्यारी फुलबन अनि वचन थेबर कुनै प्रकारला डिस्टर्बेन्स, बाधा, परीक्षा आखाबा तगै। शैतानसे बाबा अन्धकार शक्तिदा, दुष्टला अन्धकार शक्तिदा अनि यीशु छान्डे को विरोध लला। तिले भिसम थे शक्ति परमेश्‍वर ह्राङसे उन्‍दा पिन्‍बा मुला। थे साँच्‍चिन परमेश्‍वर पिता, ह्राङला जादा ह्राङला छ्यारी फुलबन अनि वचन थेबा जति जना रुप तबा मुला सबैदा ह्राङला छ्यारी फुलबन यीशुला छान्डे रेतला। आमेन। लास्‍सो फ्‍याफुल्‍ला जय मसीह जम्‍मादान। ङादा तिनी चु वचनना धुइ पिन्‍बाला लागिरी य्‍हाङला मदन आस्‍याङ, पास्टर मदन आस्‍याङदा ल्‍हानान ल्‍हानान थुजे छे मुला। चु धुइरी य्‍हाङ तिनी चा एकदमनोन परमेश्‍वरला महिमा लबाला लागिरी, परमेश्‍वरला जयजयकार लबाला लागिरी य्‍हाङ ग्‍ला ग्‍लारी, जुन जुन ग्‍लारी य्‍हाङ मुसैनोन, हैन? नेपाल य्‍हुल्‍सारी मुसैनोन, अर्गु य्‍हुल्‍सारी मुसैनोन, य्‍हाङ जुन जुन ग्‍लारी मुला, जम्‍मान ग्‍लारी ग्‍यामसे य्‍हाङ तिनी अनलाइनना मार्फत ग्‍यामसे य्‍हाङ चु ग्‍लारी अथवा जुमरी य्‍हाङ रुप तबा मुला। हैन? अथे करे फेसबुक लाइभरीनोन सिबा य्‍हाङला आखे मम ज्‍योज्‍यो आले नाना आङा मुला, ह्राङनीदैनोन एकदमनोन सेमहेन्‍सेन फ्‍याफुल्‍ला जय मसीह। तिनी ङाइ ह्राङनीला गुङरी दोस्रो पत्रुस 3 अध्यायला 17 पदग्‍यामसे तिगै ह्राङनीला गुङरी थान्‍बा सेम लबा मुला। चुरी चुह्रङ् लसी भ्रिबा मुला। ङाइ तामाङ बाइबल पढब लला, चुरी तामाङ बाइबल ठोङ्‌बान मुला ङाइ। चुरी चुह्रङ् भिसी भ्रिमुला, थेतबासेलमा ङाला सेम निबा ह्रोगदे, एनीगदेदा चु ताम ङाच्‍छाहेन्‍सेन था मुबासे लमा होशियार तसी चिउ। परमेश्‍वरला बचन आङ्‌यान्‍बादेन तिगै तामदा वास्‍ता आलबा न्‍होङ्बा म्‍हिगदेला तामरी अलमल तसी ह्राङसे लबा विश्‍वासदा थाख्‍लागो। तर य्‍हाङला प्रभु थार्बा पिन्‍बा येशू ख्रीष्‍टला दयामायादेन थेसे पिन्‍बा ज्ञानरी बढब तबान निउ। प्रभुदा तिनी न्‍हङगर ओच्‍छे सदन मानदेन जयजयकार तगै। आमेन। ङाइ 17-18 पद पढब लबा मुला। चुरी 17 पदरी य्‍हाङसे शब्द गिक याङ् खम्‍ला, फेरि होशियार तसी चिउ, हैन। ङाच्‍छाहेन्‍सेन एनीगदेदा अब था मुला, हैन, चु ताम था मुला। चु ताममे एनीगदेसे अथवा ङ्‌यान्‍बा मुला, ह्राङनीसे ङ्‌यान्‍बा मुला। थेतबासेलमा था मुबासे लमा एकदम होशियार तसी चिउ भिसी चुरी सुङ्बा मुला, हैन। य्‍हाङदा ङाइ चुसो च्‍याबान मुबा चु होशियार भिबा शब्ददा, हैन, बाइबलरी चा उत्पत्तिहेन्‍से च्‍यामा, य्‍हाङसे पुरान बाइबलरी च्‍यामा, हैन, 113 पटकधोना चा होशियार तसी चिउ, होशियार लसी भ्रउ, होशियार तसी गे लउ भिबा थे शब्द मुला, हैन। मुख्य लसी होशियार, हैन। होशियार तसी य्‍हाङ तिनी भ्रतोःबा। होशियार तसी गे लतोःबा, होशियार तसी ताम पाङ्तोःबा, होशियार तसी ङ्‌यान्‍तोःबा अवस्था तिनी मुला, है। तिनी य्‍हाङसे च्‍याजी भिसम, जम्‍बुलिङरी च्‍याजी भिसम, य्‍हाङला क्‍यारक्‍युर च्‍याजी भिसम, है। जम्‍बुलिङ नाङनोन य्‍हाङसे च्‍याआतोः, तर य्‍हाङला क्‍यारक्‍युर मुबा तामगदे जेदा च्‍याजी भिसैनोन य्‍हाङला सेम सिना लबा तामगदे ल्‍हानान मुला। तब य्‍हाङला विश्‍वासदा सिना लबारी म्‍हाइबा तामगदे ल्‍हानान मुला। य्‍हाङसे च्‍याखम्‍ला शिक्षाला हिसाबरीनोन, हैन, लोप्‍बा तामला हिसाबरीनोन थरी थरीला तामगदे मुला, हैन, ह्राङ ह्राङलान बुझाइ मुला, हैन। 18 पदरी य्‍हाङसे च्‍यामा थेरी तिग मुला भिमा, थार्बा पिन्‍बा य्‍हाङदा चा य्‍हाङला प्रभु थार्बा पिन्‍बा येशू ख्रीष्‍टला दयामायादेन थेसे पिन्‍बा ज्ञानरी बढब तबान निउ। तिनी चु दयामाया, तब नेपालीरी अनुग्रह भिबा शब्द मुला, हैन? दयामाया चा गाते पटक, हैन? य्‍हाङला लागिरी एकदमनोन थे हल्‍का तबा मुला, है। एकदम याङ्बा ताम तबा मुला, वेट आरेबा ताम, है। थे भिबा जतिकै ओ अनुग्रह मुला, दया मुला, माया मुला, परमेश्‍वरला दया माया मुला, है। चुह्रङ् लबाला लागि लस्‍यानोन दया माया मुला परमेश्‍वरसे। ङादा तिगै उजु आरे, परमेश्‍वरसे ङाइ तिगै गल्ती लजी भिसैनोन ङाइ परमेश्‍वरदा माफ रिजी भिसम ङा परमेश्‍वरसे माफ पिन्‍ना, है। दयामाया, परमेश्‍वरला दयामाया चा एकदम ल्‍हानान मुला य्‍हाङथोरी भिसी य्‍हाङसे चु दयामायादा एकदमनोन य्‍हाङसे चुदा एकदम कमजोर तना लजी, चुला अर्थन कमजोर तना लजी दान्‍दे, हैन। गाते रेम य्‍हाङसे थे मुला, है। अनुग्रह, अनुग्रह, अनुग्रह भिबा चा य्‍हाङला लागिरी तिग भिसम, य्‍हाङ तिग होशियार तसीन भ्रआतोःबा ताम हिन्‍ना सेम, अनुग्रह मुला भिदेमा। य्‍हाङ होशियार तसीन ङ्‌यान्‍आतोःबा ताम हिन्‍ना सेम। य्‍हाङ होशियार तसी गे लआतोः, अनुग्रह मुला भिदेमा। अनुग्रह मी परमेश्‍वरला दयामाया मी य्‍हाङला लागिरी प्रशस्त मुला। य्‍हाङसे खेन्‍बा भन्‍दाएनोन ल्‍हानान मुला। तिनी य्‍हाङसे परमेश्‍वरला दयामायादा गाते पटक दुरुपयोग लबा मुला य्‍हाङसे, है। चुदा दयामायाला मुला, परमेश्‍वरला दयामाया मुला भिदेमा य्‍हाङ लापरवाही। चु लसै तबा, थे लसै तबा, उसे निसै तबा, जे लसै तबा, जे पाङ्सै तबा। तर बचनरी तिग सुङ्बा मुला भिसम, होशियार तसी भ्रउ, होशियार तसी चिउ, होशियार तसी ङ्‌यान्‍गो, होशियार तसी खेन्‍गो, होशियार तसी ताम पाङ्‍गो। ताम पाङ्बा धुइरीनोन य्‍हाङ होशियार ततोःला, हैन? भ्रबा धुइरीनोन य्‍हाङ होशियार तसी भ्रतोःला। ओच्‍छे खेन्‍बा धुइरीनोन य्‍हाङ होशियार तसी खेन्‍तोःला य्‍हाङसे। य्‍हाङसे जुनसुकै गे लबा धुइरीनोन य्‍हाङ होशियार तसी गे लतोःला। तिग्‍दा स्‍याम होशियार तसी गे आलनी भिसम, होशियार तसी आभ्रनी भिसम, होशियार तसी आखेन्‍नी भिसम, होशियार तसी ताम आपाङ्नी भिसम ल्‍हानान ताम न्‍होङ्मुला, है। थेतबासेलमा बचनरी तिग पाङ्बा मुला भिसम, है? ङ्‌यान्‍बा जरी एनीगदे योना तउ, अथवा ज्‍यना लसी ङ्‌यान्‍गो। ङाच्‍छा ज्‍यना लसी ङ्‌यान्‍गो। ओच्‍छे ताम, थे ताम ङ्‌यान्‍बा ताम घोसी जे ताम पाङ्‍गो। य्‍हाङ गाते पटक चा ङ्‌यान्‍बारी योन, ङ्‌यान्‍बारी भन्‍दैनोन, हैन, ङ्‌यान्‍सी थे ताम तिग चीम, थेला कारण तिग चीम, थे घोबारी म्‍हाइबा भन्‍दा अर्गुसे ताम गिक पाङ्‌म्‍याङ्बा आरे, फ्‍याट्टन अर्गु ताम पाङ्ला य्‍हाङसे, हैन। जब गुङरी अर्गु य्‍हाङला ह्रोसे, तब य्‍हाङला ज्‍योज्‍यो आले, नाना आङासे, आखे मोमसे य्‍हाङदा तिग सुङ्बारी म्‍हाइबा मुला, थे तामनोन घोबा आरे के पुरान, है। ताम गिक जे गेजाग्‍याम तिग जे पाङ्मुबा, है। अनुमान लबारी आहिन, चु चा हिन्‍ना भिसी य्‍हाङसे फ्‍याट्ट लसी य्‍हाङला कतिपटक पाङ्बा य्‍हाङला बानी तमुला। तर बाइबलरी अथवा बचनरी, परमेश्‍वरला बचनरी तिग सुङ्बा मुला भिसम, पाङ्बा धुइरी ङाच्‍छा घोसी जे ताम पाङ्‍गो। ङाच्‍छा घोबाला लागिरी ज्‍यना लसी ङ्‌यान्‍तोःजी, है? ज्‍यना लसी ङ्‌यान्‍माहेन्‍से पूरा ताम घोखम्‍ला। जमाहेन्‍से थे तामला जवाफ ज्‍यना लसी य्‍हाङसे पिन्‍बारी खम्‍ला। थेतबासेलमा य्‍हाङ चा तिनी होशियार तसी चितोःबा, होशियार तसी भ्रतोःबा, होशियार तसी ताम पाङ्तोःबा अवस्थागदे ल्‍हानान मुला। थेतबासेलमा चुरी पत्रुससेनोन तिग पाङ्बा मुला भिसम, परमेश्‍वरला बचन आङ्‌यान्‍बादेन तिगै तामदा वास्‍ता आलबा न्‍होङ्बा म्‍हिगदेला तामरी अलमल तसी ह्राङसे लबा विश्‍वासदा आम्‍लेःगो। य्‍हाङसे चा नइबा तामदा ङ्‌यान्‍जी भिसम, आतोःबा तामदा य्‍हाङसे ङ्‌यान्‍जी भिसम, आतोःबा तामदा य्‍हाङसे च्‍याजी भिसम, आतोःबा तामदा य्‍हाङसे खेन्‍जी भिसम, थेनोन तामसे लमा य्‍हाङला विश्‍वास ग्‍वाल्‍से ग्‍वाल्‍से सिबान निला। तिनी ल्‍हानान विश्‍वास सिसी निबा मुला, गातेला विश्‍वास सिसी निबा मुला, हैन? ह्राङनीसेनोन अनुभव लबा मुतला, हैन? ङाच्‍छा ङाच्‍छा सुरु सुरुरी, हैन? प्रभुदा विश्‍वास लबा अर्गु खालै ज्‍योज्‍यो आले, नाना आङा, आखे मोम खालैदा स्‍याप्‍जी भिसम, ओहो, चुति ल्‍हाना सेमहेन्‍से ताङ्‍बा, है? ओहो, परमेश्‍वरदा ङोसेबा म्‍हि स्‍याप्‍जीम, लास्‍सो फ्‍याफुल्‍ला, जय मसीह, ह्राङ खानङ धन्‍छ्‌यामुला, ह्राङ खानङग्‍याम फ्‍याफुल्‍ला, ह्राङला दिम खानङ ङ्‌योइबा छार्बा तमा, गिकसेम गिकदा पूरा एकदमनोन माया तमा। दान्‍देम आरे, है? दान्‍दे थे माया सिमसे निजी के, सिसी निजी थे माया। ग्‍वाल्‍से ग्‍वाल्‍से सिम्‍मन, सिम्‍मन, सिम्‍मन निजी। सिम्‍मन जे आहिन, दान्‍देम सिसिन निबा ह्रङ्‌बा तजी, हैन? गाते जनाला जा ल्‍हुइरी, हैन? सिबा ते भन्‍दा जी थे माया। आरे, गिकसेम गिकदा ह्रो लतोःबा ताम, है? बचनरी सुङ्बा मुला, गिकसेम गिकदा ह्रो लउ, हैन? प्रभु येशू ख्रीष्‍टसेनोन सुङ्बा मुला, हैन? जुन म्‍हिदा गाह्रो तबा मुला, थेदा म्‍हिदा ह्रो लउ, हैन? प्रभु येशूसे उदाहरण गिक सुङ्बा मुला, हैन? ङा झ्‍याल्‍खानरी मुबा, एसे ङादा च्‍याबारी आखनी, ङादा ह्रुप तबारी आखनी, ङा बिरामी मुबा, एसे ङादा मान आपिन्‍नी। ङादा क्‍युइ फुइबा मुबा, एसे ङादा क्‍युइ आपिन्‍नी। ङाइ एदा थेह्रङ् पाङ्‌मा एसे खाइमा ह्राङ बिरामी तजी, खाइमा ह्राङ झ्‍याल्‍खानरी परब तजी, खाइमा ह्राङ फोख्रेन्‍बा मुबा। जुन म्‍हिदा क्‍युइ फुइबा मुबा, थे म्‍हिदा क्‍युइ पिन्‍बा चा ङादा पिन्‍बा तेबान हिन्‍ना। जुन म्‍हिदा फोख्रेन्‍बा धुइरी एसे कान पिन्‍ना, थे म्‍हिदा पिन्‍बा चा ङादा पिन्‍बा ह्रङ्‌बा हिन्‍ना। जुन म्‍हि बिरामी मुबा बेल्‍डी, सुखबा मुबा बेल्‍डी एसे सयार लजी, थे ङादा सयार लबा ह्रङ्‌बा हिन्‍ना। प्रभु येशूसे तिङ्ला। थेतबासेलमा चु माया चा खानङग्‍याम खला? परमेश्‍वरग्‍याम जेसे य्‍हाङसे चु माया याङ्बा मुला, हैन? तिनी य्‍हाङ ल्‍हानान ह्रङ्‌बा तिग तजी? य्‍हाङ दयामाया, परमेश्‍वरला दयामाया भिजी, एकदम स्वतन्त्र रूपरी, हैन, एकदम खाह्रङ्बा स्वतन्त्र, खाह्रङ्बा स्वतन्त्र तजी भिसम, एकदम अनौठोला स्वतन्त्र तजी य्‍हाङ, हैन। य्‍हाङ ल्‍हानादान था मुला, मे मुइ न्‍हबा न्‍हसी फेप्‍खबा य्‍हाङ जम्‍मादान था मुला, हैन। ह्राङनी अब आनासैनोन कति त था मुदाला, अर्गुसे न्‍हबा म्राङ स्‍युदाला, हैन। मे मुइ खीसी थान्‍बा ग्‍लारी, अथवा किलोरी च्‍युन्‍सी थान्‍बा ग्‍लारी, किलोग्‍यामसे चा थे छोग्‍यामसे ब्‍लमाहेन्‍से तिग लला? कोइ मे चा छ्‌योङ्ला, पुरा अझ म्‍हिदान नाङ्ला ह्रङ् लसी लोङ्ला लसी छ्‌याउरीक्‍यार म्‍हिदा नाङ्ला तेनोन लसी छ्‌योङ्ला, हैन? य्‍हाङ प्रभुदा ङोसेबा म्‍हिएनोन तिनी दयामायाला मिनरी तिग तजी? थे एकदमनोन थे म्‍हिदा नाङ्ला ह्रङ् लसी छ्‌योङ्सी भ्रबा थे मे मुइ ह्रङ्नोन स्वतन्त्र, औदिन स्वतन्त्र, तोःबा भन्दा बढी स्वतन्त्र, हैन? तोःतेधोना स्वतन्त्र तसम तस्‍याम भइ। तर येशू ख्रीष्‍टसे य्‍हाङदा स्वतन्त्र लबा मुला। तिग्‍यामसे स्वतन्त्र लबा मुला? पापग्‍यामसे, य्‍हाङदा सिना लबा पापग्‍यामसे, य्‍हाङदा नर्गरी भोर्बा थे शैतानना याग्‍यामसे य्‍हाङदा फेसी य्‍हाङदा जोगब लबा मुला। तर य्‍हाङदा थे नइबा तामग्‍यामसे फेसी जोगब लसी जिन्‍बा मुला भिसम दोःसी य्‍हाङ थेनोन नइबा तामलादा च्‍यासी, थेनोन नइबा तामदा य्‍हाङसे थे नइबा तामदा वास्‍ता लसी, थे नइबा तामदा खेन्‍सी, थे आतोःबा तामदा खेन्‍सी य्‍हाङला विश्‍वासदा य्‍हाङसे तिग्‍दा सिना लसी दोःसी? य्‍हाङसे थेह्रङ्बा तामदा च्‍यासी, थेह्रङ्बा तामदा खेन्‍सी, थेह्रङ्बा तामला लिच्‍छा भ्रसी ह्राङसे ह्राङलान विश्‍वास सिना लबा भिबा चा येशू ख्रीष्‍ट क्रुसरी फेप्‍बा धुइला ताम अथवा य्‍हाङला लागिरी येशू ख्रीष्‍ट क्रुसरी बलि तबा तामनोन गे आरे भिसी य्‍हाङसे पाङ्बा तेबान हिन्‍ना। तिग्‍दा भिसम य्‍हाङसे येशू ख्रीष्‍टदा विश्‍वास लबासे लमा येशू ख्रीष्‍ट य्‍हाङला लागिरी क्रुसरी बलि तबा मुला। य्‍हाङदा थे जम्‍मान नइबा तामग्‍यामसे, य्‍हाङदा नर्गरी भोर्बा, य्‍हाङदा न्‍होङ्ना लबा, परमेश्‍वरग्‍यामसे थारेङ तना लबा थे शैतानना याग्‍यामसे य्‍हाङदा फेसी जिन्‍बा मुला। तिनी परमेश्‍वरसे भिबा तामदा य्‍हाङसे सेमहेन्‍से य्‍हाङसे किन्‍बा हिन्‍सम, सेमरी य्‍हाङसे थान्‍बा हिन्‍सम, सेमहेन्‍से य्‍हाङसे चा थे तामदा बलियो लसी चुङ्सी थान्‍बा हिन्‍सम, य्‍हाङसे परमेश्‍वरसे य्‍हाङदा जुन दयामाया लमुला, थे दयामायादा य्‍हाङसे ज्‍यना लसी य्‍हाङसे सदुपयोग लतोःला। तब थे दयामायारी य्‍हाङ एकदमनोन परमेश्‍वरला अधीनरी चिसी, परमेश्‍वरला तहरी चिसी, परमेश्‍वरसे उन्‍बा अन्‍सार, परमेश्‍वरसे कुल्‍बा अन्‍सार, परमेश्‍वरसे जो सुङ्बा अन्‍सार य्‍हाङ भ्रतोःला। जब य्‍हाङ परमेश्‍वरसे सुङ्बा अन्‍सार, परमेश्‍वरसे कुल्‍बा अन्‍सार य्‍हाङ भ्रला, य्‍हाङसे चु जम्‍बुलिङरी चिबा धुइरी य्‍हाङदेन छ्‌याम तिगै आतबारी खम्‍ला। अर्गु म्‍हिसे च्‍याबा बेलरी य्‍हाङसे तिगै य्‍हाङसे चा य्‍हाङला फलिफाप आतबा म्राङ्‌खम्‍ला। तर ह्राङदेन ङाला इनाम स्‍वर्गरी एकदम सुरक्षित मुला। परमेश्‍वरसे य्‍हाङला लागिरी थे मुकुट एकदम तयार लसी थान्‍बा मुला। थे मुकुट याङ्माकुनु चा एकदमनोन य्‍हाङला लागिरी ताङ्‍बा धिन तला। तिनी चु जम्‍बुलिङरी य्‍हाङ मुबा धुइरी य्‍हाङसे कतिपटक य्‍हाङसे दुःख, कष्‍ट, अर्गुग्‍यामसे हेला, अर्गुग्‍यामसे चा दुःख य्‍हाङसे नाला, अर्गुसे य्‍हाङला चा खिसी लबा तामदा य्‍हाङसे नातोःला तला। तर जुन धिन परमेश्‍वरग्‍यामसे य्‍हाङसे य्‍हाङला लागिरी थान्‍सी पिन्‍बा थे मुकुट, थे इनाम य्‍हाङसे याङ्ला, थे कुनु ह्रङ्‌बा ताङ्‍बा अर्गु खाइमै आत, हैन। थे धिनना ताङ्‍बा ताम चा औदिन ताङ्‍बा ताम तला, हैन। उदेकला ताम तला, ताङ्‍बा चा आहिन, उदेकला ताङ्‍बा तला, हैन। एकदमनोन अचम्‍मला ताङ्‍बा। थेह्रङ्बा ताङ्‍बा य्‍हाङसे चु जम्‍बुलिङरी य्‍हाङसे खाइमै आयाङ्बारी खम्‍ला, हैन। तिग्‍दा भिसम चु जम्‍बुलिङरी तोःबा आतोःबा तामगदे मुला, नइबा तामएनोन मुला, ज्‍यबा तामएनोन मुला, है। तर य्‍हाङसे थे नइबा ताम जदा येशूला मिनरी य्‍हाङसे य्‍हाङला अधीनरी थान्‍सी, य्‍हाङला तहरी थान्‍सी य्‍हाङ भ्रजी भिसम य्‍हाङ सदन ढाबारी खम्‍ला। दयामायादा य्‍हाङसे एकदमनोन फितला रूपरी किन्‍बारी आत। दयामाया, परमेश्‍वरला दयामाया चा य्‍हाङला लागिरी पाप लबा साँचो आहिन, हैन? साँचो आहिन। तिनी साँचो आरेनी भिसम य्‍हाङसे म्रापरी कात्‍बा ताल्‍जा खोलब लबारी आखम। थे ताल्‍जा खोलब लबारी य्‍हाङदेन छ्‌याम साँचो ततोःला। थेह्रङ्बान परमेश्‍वरसे य्‍हाङदा दयामाया लबा भिबा ताम चा पाप लबा साँचो आहिन, तर परमेश्‍वरदेन छ्‌याम ताङ्सी चिखम्‍बाला लागिरी परमेश्‍वरसे य्‍हाङदा, य्‍हाङला भङसे, य्‍हाङला शक्तिसे, आखम्बासे लमा परमेश्वरसे य्हाङदा दयामाया लजी। थेनोन दयामाया, थेला दयामायाग्यामसे चा य्हाङ रेःसी तिनी परमेश्वरदा य्हाङसे धन्यवाद पिन्खम्बा मुला, परमेश्वरदा य्हाङसे महिमा लखम्बा मुला। थेतबासेलमा जम्मान ज्योज्यो आले नाना आङा, चुनोन पाङ्ला अन्तिमरी, हैन, य्हाङ सदन परमेश्वरदेन छ्याम ताङ्सी चिबाला लागिरी चा य्हाङ सदन होशियार तसी चितोःला। चुदे य्हाङ होशियार तसी आचिनी भिसम, य्हाङ होशियार तसी आभ्रनी भिसम, य्हाङदा न्होङ्ना लबा तामगदे ल्हानान मुला। य्हाङसे च्याजी भिसै न्होङ्ना लबा ताम म्राङ्ला, य्हाङसे थेःजी भिसैनोन न्होङ्ना लबा ताम थेःखम्ला। य्हाङ भ्रबा धुइरीनोन य्हाङसे न्होङ्ना लबा तामगदेसे य्हाङदा तोइबारी खम्ला। य्हाङसे खेन्बा धुइरीनोन य्हाङसे नइबा तामगदे य्हाङला सेमरी खबारी खम्ला। तर य्हाङ परमेश्वरला दयामायाग्याम य्हाङ राप्सी य्हाङ थे जम्मान तामदा येशूला मिनरी नाङ्सी य्हाङ येशू ख्रीष्टला मिनरी य्हाङ रेःजी भिसम य्हाङ सदन ताङ्सी चिखम्ला। हैन? आहिन भिसम य्हाङदा ल्हानान गाह्रो मुला, हैन। ङाइ अन्तिमरी चु 15 पदला, 2 पत्रुस 3 अध्यायला 15ला अन्तिम सेन्टेन्स अथवा अन्तिम वाक्य ङाइ पढब लला, दोस्रो वाक्य, तेस्रो वाक्य ङाइ पढब लला, जमाहेन्से चु बचन चुरीन ङाइ थुम्ना लला। थेतबासेलमा आघोबादेन तिगै तामरी टुङ्गो आरेबा म्हिगदेसे परमेश्वरला बचनरी मुबा तामदा उल्टो पाल्टो लबा ह्रङ् लसी थे तामगदेदाएनोन उल्टो पाल्टो लसी ह्राङसे ह्राङदा नाश लबा गे लमुला भिसी पाङ्जीन है। चुरी इसम बचनदा तिनी थेतबासेलमा य्हाङ बचन ङ्यान्बा धुइरीनोन य्हाङ होशियार ततोःला, हैन? खालैसे य्हाङदा तिगै बचन, परमेश्वरला बचन हिन्ना चु सान्गो, सान्गो भिसी य्हाङदा पाङ्खम्ला। तर थेसे पाङ्बा परमेश्वरलान बचन दोङ्सी थेसे पाङ्सैनोन, परमेश्वरलान बचन थेसे पाङ्सैनोन, थे बचन न्हङरी तिग ताम मुला, थेसे तिग ताम पाङ्बान मुला, थेला सेमग्यामसे पाङ्बान मुला कि परमेश्वरला बचनरीन मुबा ताम पाङ्बान मुला कि थेला विचार पाङ्बान मुला कि थेसे खजिबा ताम पाङ्बान मुला, हैन? गाते म्हिसे पाङ्मुला, हैन? ङादा परमेश्वरसे चुह्रङ्बा उन्जी, थेह्रङ्बा उन्जी। थेला सेमला ताम चा पाङ्बान तमुला थे बेलारी चा, हैन? गुनासोला ताम तमुला। थेला य्हाङ ङ्यान्बा धुइरी होशियार ततोःला। अन्तिमरी ङाइ चुनोन पाङ्ला ह्राङनीदा, हैन? चु ह्राङनीला लागिरी आहिन, चु बचन ङाला लागिरीएनोन हिन्ना, हैन? ङाइ ह्राङनी जे त पाङ्बान आरे, तिसम परमेश्वरला बचन चा चु य्हाङ जम्मालान लागिरी हिन्ना, हैन? तर अन्तिमरी ङाइ चुनोन पाङ्ला कि य्हाङ थेतबासेलमा ङ्यान्बारी य्हाङ होशियार तसी य्हाङ ङ्यान्गे, ओच्छे भ्रबा धुइरी य्हाङ होशियार तसी भ्रइ, गे लबा धुइरी य्हाङ होशियार तसी भ्रइ, खेन्बा धुइरी य्हाङ होशियार तसी खेन्गे। जमाहेन्से थे तामदा ज्यना लसी घोसी य्हाङसे थे ताम य्हाङदा न्होङ्ना लबा ताम हिन्नो चीम कि य्हाङदा परमेश्वरदेन छ्याम अझै बलियो तना लबा, कोङ्ना लसी परमेश्वरदेन छ्याम चिखम्बा, राप्खम्बा म्हि स्होबा ताम चीम थे घोसी य्हाङसे सेमहेन्से, तब सेमरी थे ताम थान्जी भिसम, सेमहेन्से य्हाङसे स्वीकार लजी भिसम, य्हाङसे पक्कान परमेश्वरसे य्हाङला लागिरी थान्सी पिन्बा थे मुकुट य्हाङसे थेकुनु याङ्ला। जुन धिनकुनु परमेश्वरसे य्हाङदा पिन्बाला लागिरी, य्हाङला लागिरी तयार लसी थान्मुला, थे धिनकुनु य्हाङसे थे मुकुट याङ्ला, थे इनाम याङ्ला, थे जमाकुनु चा य्हाङला लागिरी उदेकला ताङ्बा धिन तला। लास्सो फ्याफुल्ला, चु बचन ङाइ चुरीन थान्जी, दोःसीला बाँकी समय ङाइ मदन आस्याङदा पिन्बान ह्राङनी जम्मादेन छ्यामग्याम बिदा तला। लास्सो फ्याफुल्ला, जय मसीह जम्मादान।